کہ بے وکہتوں بے مایا ہوں۔ میں کہ بے وکہتوں بے مایا ہوں۔ میں کہ بے وکہتوں بے مایا ہوں، تیری محفل میں چلا آیا ہوں، تیری محفل میں چلا آیا ہوں۔ آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین۔ آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین، آج میں عرش کا ہم پایا ہوں۔ آج میں عرش کا ہم پایا ہوں، اور یہ کہیں خامی ایمان ہی نہ ہو، یہ کہیں خامی ایمان ہی نہ ہو کہ میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں، میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں۔ میں کہ بے وقتوں بے مایا ہوں، تیری چوکٹ پہ چلا آیا ہوں۔ السلام علیکم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم شرفدارک، ای اٹ نما میزبان حاجی یونس لہڑی، نم ہرنگ ارے پی ٹی وی بولان۔ ہرا دوست عزیز سنگت ساتھی کہ کنا شعار ٹی کنے ہرنگے، ہرا شعار آن پیشن ہرنگے، ہرا بلوچستان ٹی ہرنگے، ہرا بلوچستان آن پیشن ہرنگے، ہرا پاکستان ٹی ہرنگے، ہرا پاکستان آن پیشن ہرنگے، ای کل ءِ تینا نیمہ غان، تینا پروڈیوسر جمال ترین نا نیمہ غان سلام پاوہ۔ شرفدارک، اسہ بھاز زیبا ءُ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا شان ٹی حدیث اس بیان کیوہ، انشاءاللہ نم بنرے، مستفید ہم مریرے، نما است آک، نما کلیجہ غاک یخ ہم مریرہ انشاءاللہ۔ فرمان مصطفیٰ ءِ، حدیث قدسی ءِ کہ اللہ پاک فرمائفک، اے کنا حبیب، ای دا دنیا ءِ اور دا دنیا نا حال و حیال کہ اخس کہ دنیا ٹی اریر، کل ءِ ای ہمو ہندا وجہ غان پیدا کریٹ کہ ہرا نا مرتبہ، ہرا نا شان کنا بارگاہ ٹی نائے، شاید کس ئنا مف۔ اگر اے کنا حبیب، اگر نی دا دنیا ٹی متویسہ تو شاید ای دا کائنات ءِ تخلیق کتوٹے۔ واہ، سبحان اللہ، بھاز بہترین۔ اللہ پاک نا ہرا عشق ءِ، ہرا محبت ءِ تینا حبیب تو، ماشاءاللہ، ننے ہم کہ ارے اونا حبیب ءُ اونا حبیب آ صد ننے درود، ننے سلام پاروئی، ننے درود پاروئی۔ انشاءاللہ شرفدارک، کنتو بھاز جوانو میزبان، بھاز جوانو کنتو مہمان ساڑی ءُ، کنتو نعت خوان ہم ساڑی ءِ، کنتو مفتی ہم ساڑی ءِ، کنتو قاری ہم ساڑی ءِ۔ انشاءاللہ ہرا موضوع ٹی نن ہیت کینہ، نما سوال آتا جواب آتے ہم ایتنہ۔ نم ننے آن سوال ہم کننگ کیرے، نم لائیو کال اٹی ہم نن تو ہیت کننگ کیرے۔ اور نن انشاءاللہ کل آن مستی تینا تعارف ءِ کیوہ تینا مہمان تا۔ کنا اولیکو مہمان ہرا کنتو ساڑی ءِ، مفتی ارشاد احمد صاحب، اونا تعلق، او استاد ءِ جامعہ اسلامیہ نوریہ ٹرسٹ منو جان روڈ نا، اور او کہ ارے ایز اے استاد ءِ ہندا مدرسہ ٹی تینا طالب علم آتے خوانفک، تینا علم ءِ مونا روشنائی ءِ تینا مزید سر کیک۔ اور کنتو ساڑی ءِ، داڑان مست ہم کنتو ساڑی مسنے پروگرام آتیٹی، کنا جوانو گچینو سنگت اسے، جوانو ایلم اسے، قاری عبدالعلی صاحب۔ قاری عبدالعلی صاحب، نن نمے بخیر اٹ پانے۔ مفتی صاحب، نن نمے ہم بخیر اٹ پانے۔ تینا نیمہ غا، تینا پروڈیوسر نا نیمہ غا۔ نم جوان ارے مفتی صاحب؟ طبیعت نما جوان ءِ؟ قاری صاحب، نم جوان ارے؟ طبیعت مزاج نما جوان ءِ؟ ہندن کہ شرفدارک، نم ہُررے، نن ہر پروگرام اٹی ننا کوشش مریک کہ نن نم کہ جوانو موضوع اتین، بہترینو موضوع اتین، ہراڑان کہ ارے نم مستفید مریرے، ہرا سوال آک نما است اٹی ءُ یا نم کننگ خوارے، نن نمے اسکا سر کین۔ ننا دا اسہ ڈیوٹی ءِ، ننا اسہ دا فرض ءِ، اسہ ننا اسہ کاریم ءِ ننا کہ نن دین ءِ، دین ئنا الفاظ آتے، حدیث مبارک آتے، مسئلہ تے ہر حوالہ ٹی نن نمے اسکا سر کین۔ شرفدارک، انشاءاللہ اینو نا پروگرام ءِ ہم نم دوست کرورے، مہمان آتا سوال آتے ہم، جواب آتے ہم نم دوست کرورے۔ انشاءاللہ بھاز جوانو پروگرام اس نن انشاءاللہ منعقد کرینن۔ مون ہم انشاءاللہ جوانو ہیت کینہ۔ ای بریوہ تینا نیمہ غا کہ ارے کنا مفتی صاحب، مفتی ارشاد صاحب، ای نمے آن سوال دا کیوہ کہ اینو نا موضوع ننا دادے کہ سوشل میڈیا نا استعمال، جی۔ آیا سوشل میڈیا نا استعمال امر ءِ؟ یعنی کہ نن سوشل میڈیا ءِ اینو پگہ تو ہر کس استعمال کیک، جی، بالکل۔ چنا چنا ہر اراٹی ہر کس تو کہ ارے سیل فون یا موبائل ارے، او سوشل میڈیا او ظاہر استعمال کیک، او فیس بک نا تھرو استعمال کیک، او آیا ٹویٹر نا تھرو استعمال کیک، او واٹس ایپ نا تھرو استعمال کیک، یوٹیوب نا ذریعہ ٹی استعمال کیک۔ جی۔ ہرا استعمال کہ ارے، استعمال چنا ارے، بھلا ارے، پیرنگا ارے، پیہن ریشہ ارے، ہر کس استعمال کیک۔ مفتی صاحب، آیا نم دا پابو کہ سوشل میڈیا نا استعمال آیا اونا فائدہ ارے، اف؟ نن اودے استعمال ہرا ترتیب اٹی کین، اونا کننگ جوان ءِ یا کننگ خراب ءِ؟ دا نیمہ غا نم ننے شرفدار آ کہ کہ ارے نم تینا، جی، موضوع ءِ گڑاس ننے بالکل حاجی صاحب، نما بھاز بھاز مہربانی پہلا کہ نم ننے انوائٹ کریرے تینا پروگرام اٹ۔ منت وار، منت وار۔ دا سوال کہ نم کریرے سوشل میڈیا نا بارہ غا ننے آن، دا واقعی دا دور آ بھاز بھلو اسہ مسئلہ اسے۔ داٹی سوشل میڈیا نا ارا رخ ءُ۔ اسہ فائدہ نا، ارٹمی نقصان نا۔ اور اس سوشل میڈیا نا فائدہ غاک ہم بھاز ءُ اور نقصانات آک تا ہم بھاز ءُ۔ فائدہ تا انتو؟ فائدہ دادے کہ نی سوشل میڈیا ٹی ماشاءاللہ قرآن پاک ءِ، کل آن مست قرآن پاک ءِ نی کشنگ کیسہ، خوانسہ۔ یا سوشل میڈیا ءِ نی ہُرسہ اوڑان نی دا فائدہ مریک، نا علم اٹ اضافہ مریک، نی تینا عالم آتے بنیسہ، ہمو عالم آتے کہ نی مطلب بننگ کپیسہ ایہن، نے آن مُر ءُ، نی اوفتا مون پمون مننگ کپیسہ۔ نی دا سوشل میڈیا ءِ ملسہ، نی سوشل میڈیا ٹی اوفتے ہُرسہ اور اوفتا بیان تے اور دا دنیا ٹی انت مننگ ءِ، نے اونا بارہ غا سوشل میڈیا آن معلومات مریک۔ اور نی مطلب تینا دینی اخس کہ گڑاکو، دنیاوی گڑاکو، دا دور آ نن ہُرن داسہ ماشاءاللہ دا ٹیکنالوجی دور آ دا سوشل میڈیا، سوشل میڈیا ٹی نی تینا آن لائن کاریم کننگ کیسہ۔ جی، جی۔ ہر کاریم نی تینا کننگ کیسہ، تینا رشتہ دار تیا مُر مریسہ، اوفتو ہیت حوال گپ نی کننگ کیسہ، مون پمون تولسہ۔ مالو تو دا انتاک الوسہ، دا ماشاءاللہ دا سوشل میڈیا ننا بھاز بھاز فائدہ ارے سوشل میڈیا ٹی۔ یعنی مفتی صاحب، نم دا پاننگ خوارے کہ سوشل میڈیا کہ ارے ننا مری تیا ہم خڑک جی، مری تیا ہم ننا خڑک یعنی ننا اگر کس دوست عزیز اس بے شک داسہ پیشن نا ملک ٹی یا پیشن نا شہر ٹی، تو او تو رابطہ نا اسہ طریقہ اسے۔ جی، رابطہ نا اسہ بہترین و طریقہ او دا ننا سوشل میڈیا ءِ۔ جی۔ اور لیکن اونا کہ ارے دادے کہ اینو پگہ سوشل میڈیا ءِ کہ نیگیٹو زیادہ یوز کیرہ۔ انتئے کس ئنا خلاف پروپیگنڈا نا، کس ئنا خلاف اسہ میسج اس کنوے کننگ نا، آیا دا بندغ دن کرے، آیا تو مفتی صاحب، نم دا پابو کہ آیا کہ نن اودے پازیٹیو استعمال کین تو ہرا طریقہ بہترین طریقہ ءِ کہ نن اودے پازیٹیو طریقہ ٹی نن استعمال کین؟ ہرا کہ بہترین پازیٹیو انگا اونا طریقہ ءِ، او دادے کہ نی مطلب کش اتہ، قرآن پاک اس کش، مون آ تینکا خوان، اللہ تعالیٰ نا اونا حبیب نا ذکر ءِ کرک، حدیث مبارک اس کشہ خوان مونکا۔ اور دا نیگیٹو انگا گڑا ایہن مرے، چاہے نی مون پمون کیس تا، اسہ تو مریک نن پانہ تہ غیبت۔ غیبت تو دادے نن کس اسے نا مون، غیبت اسہ ہمو مریک کہ پد پشت نی کس اسے نا غیبت ءِ کہ ہیت کا، اسہ دا مریک کہ مون پمون۔ داسہ دا ننا سوشل میڈیا ہندن ءِ، ہندن سمجھہ کہ دا ننا مون پمون انگا غیبت ءِ۔ اچھا۔ جی ہو، بالکل۔ دادے کہ نی غیبت ہمو ہیت ءِ پارہ نہ کہ اودے ارٹمی بندغ ءِ نقصان مرے، اودے اونا است ءِ تکلیف مرے۔ ٹھیک ہے، اسہ تکلیف ہی دادے کہ نی پد پشت پاسہ پین بندغ اس کیک تا، اور صرف غیبت تو اف، غیبت دادے کہ مون پمون ہم نی کس ءِ پاریس، ہیت اس پاریس، اودے تکلیف مسک، دا ہم غیبت اٹ شمار ءِ۔ داسہ کہ نن سوشل میڈیا دادے ہتینہ نا، دا ہم ہندن سمجھہ نن اودے مون پمون پاننگ ءِ۔ اور دا اونا نیگیٹو، پازیٹیو انگا طریقہ۔ بھاز جوان مفتی صاحب، نما ہیت ءِ کنٹینیو کیوہ۔ کنتو اسہ لائیو کال اسے۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ اگر نم کس کال اٹی ارے، نمے آن دا خواست ءِ کہ نم تینا ٹیلی ویژن نا آواز ءِ بند کیرے۔ ننے اسکان نما آواز سر مفک۔ جی او، بھاز جوان ءِ، ماشاءاللہ، بھائی تخانہ رہی۔ السلام علیکم ایلم، مچہ زور آن ہیت کیرے، دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ، توار کنے مچہ کم بننگ۔ محمد ابراہیم رئیسانی ہیت کننگ اٹ کانک آن۔ جی ابراہیم جان رئیسانی، نم جوان ارے ایلم؟ شکر اللہ نا، الحمدللہ۔ انت سوال کننگ خوارے کنا ایلم ننے آن؟ اینو بھاز جوانو موضوع اس تخانرے۔ جی ہو۔ دنی کہ ہرا کہ دا اینو پگہ نا فیس بک آکو، واٹس ایپ آکو دے نے۔ جی ہو۔ دا تو جوانو گڑا افس، بھاز غلط تو نہ، ہرا کہ پورا عوام استعمال کننگ ءِ تا۔ جی ہو۔ انتئے داٹی کرے، ہر وڑ گڑا نا مون اٹ بریک، انتئے کہ ہرا بندغ ہریک، ہرا مولوی صاحب یا ہر کس اس وضو تو مسیت نا تہٹی چاہے ہرا گڑاس نظر اٹ بریک نہ، تو دا گناہ و کاریم اسے۔ جی ہو۔ نما سوال انت ءِ؟ ایلو ہیت دادے کہ مفتی صاحب پاننگ ءِ کہ قرآن پاک ہم دا موبائل اٹ اپلوڈ مریک، کس خواننگ کیک نہ۔ جی۔ تو داٹی کرے ہندن ارے کہ بھاز مفتیک پارہ کہ کیئی کرے داٹی ہندن لفظ کشرہ یہودیک، دا وے کیرہ نہ۔ جی۔ ہرا کہ قرآن پاک ءِ اوٹی لفظ آک کرے صاف ہم اریر، اور داٹی کرے کیئی اپلوڈ آک مریرہ کہ داٹی قرآن پاک نا لفظ آک کم ہم اریر، جی۔ اور گڑاس کشرہ یہودیک، مثال دا بھاز آک پارہ موبائل آن کرے قرآن پاک خواننگ جائز اف۔ بھاز جوان۔ اور نن مولوی صاحب آن کرے ہندا سوال ءِ ننا کہ دا جائز ءِ یا ناجائز اف؟ جی۔ بھاز جوان ابراہیم جان، بھاز مہربانی، بھاز جوانو سوال اس کریرے، بھاز بہترین نما خیال آتا تینا اظہار ہم کریرے اور بہترین ننے اسکا گڑاس نالج ہم ایسرے۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ ہیلو۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ ہیلو۔ جی بھائی، دیر ہیت کیسہ کنا ایلم، ہراکہ ہیت کیسہ؟ ہیلو۔ جی جی، نما توار بننگ ءِ۔ محمد آصف خضدار آن۔ دیر ہیت کیرے کنا ایلم، کنا خواجہ؟ محمد آصف خضدار۔ ہیلو۔ نم تینا ٹی وی نا آواز ءِ بند کیرے تاکہ نما توار ننے اسکا آسانی ٹی سر مرے۔ کال ڈراپ مس۔ بھاز جوان ابراہیم جان ہیت کرے کہ ابراہیم رئیسانی، ابراہیم رئیسانی تینا خیالات آ ہم اظہار کرے کہ نن تو، اور اسہ او سوال اس کرے، بہترین او سوال اس کرے۔ آیا مفتی صاحب، او دا پارے کہ خنیرے کہ قرآن پاک کہ موبائل اٹی کہ سیو مریک، جی ہاں۔ تو سیو مریک، آیا داٹی کہ ارے اسہ یہود و نصارہ نا بھلو چال اسے کہ او تینا قرآن پاک اس ہندنو ایپ اس ڈاؤنلوڈ کیرہ، یعنی مون آ کہ ارے گوگل اٹی یا گوگل پلے ٹی او راہی کیرہ تا، اوٹی کہ ارے الفاظ آک قرآن پاک نا چینج رد و بدل مریرہ، جی۔ یا تو کمی پیشی مریک، یا تو مون پدہ مریک، یا تو اللہ ننے گناہگار کپ، او الفاظ آتے کہ ارے چینج مٹائفرہ، جی۔ تو دا بارہ ٹی ننے رہنمائی نم دا پابو کہ آیا او قرآن پاک ہرا ایپ بہتر مریک نن کہ، کہ نن اودے شاغن اور ننے قرآن پاک نا کہ ارے اولی اٹ ای تو نم ماشاءاللہ مفتی ارے، نمے دا گڑا نا علم مروے، اول اگر ای ہرفیو خوانف تہ تو شاید کنے ہمو گڑا نا علم اف۔ علم اف، جی۔ بالکل، دا سوال اس بھاز جوانو کریر ماشاءاللہ۔ جی۔ اور دا دورہ صرف دا افس یہودی ایپس کشانو یا او جوڑ کرینو گوگل آتیرہ، ماشاءاللہ دا دورہ ننا مسلمان آک ہم اریر، ماشاءاللہ۔ ننا اسلامی ہم چینل آک بھاز اریر، اسلامی ایپس آک ہم بھاز اریر، جی۔ دنکہ ننا دعوت اسلامی مرے یا ایلو ننا بھاز ہندنو ایپ ارے، قرآن پاک نا ترجمہ غاکو، کنز الایمان ءِ، تبیان القرآن ءِ، ماشاءاللہ۔ اور ننا دا ماشاءاللہ بھاز بہترین انگا تاج کمپنی نن پانہ تا، دا دورہ بھاز مشہور ءِ ننا تاج کمپنی لمیٹڈ۔ اچھا، ایہن بازاری ہم استعمال مریک، اوفتا ہم ماشاءاللہ داسہ ایپس اس ارے۔ جی ہاں، اودے کشن اور دا ننا مسلمان تا زی آ لازمی ءِ کہ نن تینا قرآن ءِ داخس تو چان نا کہ کس اس اگر ننا مون آ مرے داخس تو چان کہ داٹی غلطی ارے افک۔ اور اللہ رب العزت نا بے شک نن یقین ءِ کہ دا یہودیک اخس کوشش کیر، دا قرآن پاک نا اسہ لفظ اس، اسہ حرف اس ہم، اسہ حرف تینا جاگہ ٹی، دانا اسہ زبر زیر پیش اس ہم دا تبدیل کننگ کپسہ۔ بے شک، بھاز جوان۔ جی، ای تینا ایلو سنگت بھاز ہنین انگا کنا ساڑی ءِ کنتو۔ قاری صاحب، ای نمے آن دا سوال کیوہ کہ آیا سوال آک تو انشاءاللہ ننے آن شرفدار آک ہم کیرہ، ایہن ہم ننا سوال ءِ نمے آن۔ ای اسہ ٹیلیفون کال اس ہلیوہ نما نیمہ غا بریو۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، کنا ایلم انت حال ءِ، خیریت ءِ؟ انت حال ءِ کنا خواجہ، نم جوان ارے؟ ٹھیک ٹھاک، دیر ہیت کیرے، ہراکا ہیت کیرے؟ حاجی سرفراز بنگلو ہیت کننگ ٹی۔ حاجی صاحب نم جوان ارے؟ طبیعت نما جوان ءِ؟ حاجی صاحب ننا بھاز ہنین و گچینو کالر اسے، اونا کال نا ننے ہمیشہ انتظار مریک ماشاءاللہ۔ پین خیر مسائل ننا ماشاءاللہ۔ ہیت گپ خاص طور پر مفتی صاحب ہیت گپ آتے ہم خاص طور نما بننگ ان۔ سنگت آک ہم ماشاءاللہ جوان سوال کرے۔ سرحال نما عنوان کہ سرحال نا کوئی اولا زی ہیت اس نے تو نما۔ جی، حاجی صاحب مچے اگر نم زور آن ہیت کیرے، نما توار کنے اسکا مچے کم سر مننگ۔ واہ واہ، ماشاءاللہ جوانو ہیت گپ اس کننگ ٹی ارے، مفتی صاحب ہم جوان ہیت گپ کرے، سنگت آک ہم جوان ہیت گپ کریر۔ جی۔ ننا موضوع دادے کہ سوشل میڈیا نا استعمال انت ءِ، اونا فائدہ غاک انت ءُ، اونا نقصان آک انت ءُ؟ بالکل صحیح ءُ سوال اسے نما ماشاءاللہ، جوان ءُ سوال اسے کہ سوشل میڈیا ءِ اگہ صحیح معنی اٹ استعمال کیر تہ کنا ایلم تو اونا ماشاءاللہ بھاز جوانو رزلٹ اس بریک۔ جی ہو۔ اگر اودے استعمال کیک تو ہمو بندغ کہ ارے تینٹ ہم ذہن خراب مریک، چار پین بندغ نا ہم ذہن ءِ خراب کیک۔ یقین کیس سوشل میڈیا نا داسہ مثال اٹ موبائل مسنے، اونا زی آ نی ہندنو جوانو الفاظ بننگ اس، ہرا گڑا ءِ کہ نا ذہن ایکسیپٹ کے، ہمو ذہن گڑا نا ذہن تسلیم کے، ہمو الفاظ ءِ کہ تسلیم کے، گڑا نی تینا چار سنگت ءِ ہم پاننگ کیسہ، چار سنگت تون ہندا تا زی آ ہیت گپ کننگ ہم کیسہ۔ جی ہو۔ اچھا، بہرحال اینو پگہ تو گڑاس کہ ہندن مننگ ٹی سوشل میڈیا نا زی آ گڑاس کہ ہندن رف استعمال کیر تہ کنا ایلم یقین کیس ہمو بندغ آتے ہندن بھاز افسوس ہم بریک۔ لیکن بایدے کہ ہندن کپس، خاص کر دا نوجوان آک کہ اریر قوم اس تو سوشل میڈیا ءِ ہرا طریقہ اٹ او استعمال کرینو یقین کیس او گڑا صحیح ءُ۔ بایدے کہ دا نوجوان آک سوشل میڈیا غان فائدہ ہرفیر۔ ہندنو ہندنو اوٹی گڑا برے کہ اوتا زی آ سرچ کیر، اوفتے ہمو تینا ذہن ٹی تخیر، ہرا کہ صحیح ءُ گڑا او ہموتا زی آن کیر۔ بھاز جوان الفاظ۔ ماشاءاللہ مولوی صاحب آتا بھاز بھاز مہربانی، بھاز بھاز نوازش۔ او بریرہ مفتی صاحب آک ہیت کیرہ، نن اوفتا ہیت آتے بننگنہ۔ نما مہربانی نوازش کہ نم اوفتے خواہفرے، یقین کیس ننے بھلو خوشی اس مریک۔ دا خاطران کہ ننے پی ٹی وی بولان تو اسہ بھلو ہمدردی اسے۔ جی ہو، اچھا، ننا زبان ءِ، ننا مادری زبان ءِ، یقین کیس ننے کہ ارے بھاز ہیت آک نما پسند بریرہ، بھاز دوست بریرہ۔ ننے ہراتم اسہ برینہ، ٹی وی خلینہ، کوشش کینہ کہ نن نم تو چار ہیت اس کین۔ ماشاءاللہ صاحب، دا کرے ننا واحد انگا چینل ءِ، براہوئی چینل پورا دنیا ٹی واحد انگا پی ٹی وی بولان ننا چینل ءِ کہ ننا زبان پورا دنیا ٹی سر مریک، دا ہم نن کہ بھاز خوشی نا ہیت اسے۔ بالکل صاحب، بالکل نن کہ بھاز خوشی نا ہیت اسے۔ دعا کینہ کہ اللہ نمے مون آ ہم ترقی ایتے۔ آمین۔ اور پی ٹی وی بولان ءِ مون آ ہم ہمت ایتے کہ ہندن ہندنو ہتیری آتے گڑاس سوال جواب مرے، گڑاس ہندنو مرے تاکہ مخلوق آتا نالج اٹی بریر۔ بھاز بھاز نما مہربانی، زیادہ نما ٹائم ءِ ہلپرہ، ایلو سنگت آک ہم شاید انتظار ٹی مرور۔ بھاز بھاز مہربانی کرام۔ جی حاجی صاحب، بھاز مہربانی، بھاز مہربانی حاجی صاحب، بھاز جوانو نما گفتار مریک، نما گفتگو مریک۔ اور ہمیشہ نم کہ ارے پروگرام آتیٹی نم داڑے کال کیرے، نم تینا مہر ءِ نم ننے اسکا سر کیرے۔ حاجی سرفراز بنگلزئی، نن نما بھاز منت وار ان کہ نما ہمیشہ نما کال پی ٹی وی بولان آ سر مریک، نم تینا جوان انگا رائے تے ننے اسکا سر کیرے، جوان گڑاس نالج ننے ایترے، گڑاس نم ایلو کیرے۔ نن نما ہم شکر گزار ان کہ نم ننا مہمان آتا شکر گزار ارے، نن نما شکر۔ اسہ پین کال اسے نا کنڈ آ برینہ۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، پی ٹی وی بولان۔ کنا ایلم تینا ٹی وی نا آواز ءِ کم کیرے تاکہ ننے اسکا نما آواز آسانی ٹی برے۔ دیر ہیت کیرے، ہراکہ ہیت کیرے کنا خواجہ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیر ہیت کیرے، ہراکہ ہیت کیرے کنا خواجہ؟ ای ملک سید احمد بنگلزئی گری ہیت کننگ اٹ۔ جی ملک صاحب، انت پاننگ خوارے سوشل میڈیا نا حوالہ ٹی نم؟ ہاں، ماشاءاللہ، نما سرحال تو بھاز جوان ءُ۔ ننا کرے سوال اسے مفتی صاحب آن۔ جی۔ دا کرے اینو پگہ خیر دا میڈیا نا ہندا پبجی گیم مننگ ءِ۔ میڈیا نا انت مننگ ءِ؟ پبجی گیم کو دا حساب کتاب دا تا بارہ ٹی ننے انت پائک؟ جی، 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 بالکل۔ ہاں۔ صحیح اللہ۔ دا کنا سنگت ملک ہراکان کہ ہیت کریکہ اونا توار ننے اسکا صحیح سر متو۔ اسہ پین کال اس ماشاءاللہ اینو امبارے۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام۔ سنگت سوال جوان جوڑ اُرے۔ انت حال ءِ کنا ایلم؟ ہراکہ ہیت کیسہ، دیر ہیت کیسہ، تینا زیبا انگا پن ءِ ننے اسکا سر کیرے۔ عبدالفتاح زہری ہیت کننگ ٹی اُٹ کوئٹہ غان۔ جی جی، انت پاننگ خوارے ننا موضوع نا بارہ ٹی؟ اگر نمے سوال اس ارے تو نم ننا مفتی و قاری صاحب آن سوال ہم کننگ کیرے۔ سر، ماشاءاللہ کرے، بھاز جوان تینا سوشل میڈیا نا۔ اور سنگت آک ہم جوان ءُ، ہیت کرے ماشاءاللہ، دادے اگر صحیح استعمال کیس تو دانا فائدہ غاک بھی بھاز ءُ، اگر غلط استعمال کیس تو دا نقصان آک بھی زیادہ ءُ۔ جی ہو، بالکل، بالکل۔ مولوی صاحب آن ننا دا سوال، مفتی صاحب آن، کہ ہرا ٹائم نی فیس بک استعمال کیسہ تو دادا کہ ہندنو تصویر آک بریرہ، نی ہندن خواہپیسہ تا مطلب نا کنے مون آن گدرینگرہ۔ جی ہو۔ تو ارے دا گناہ؟ ہندا مفتی صاحب آ ننا سوال ءِ۔ اور ایلو نے ہمے ہندا خواست ءِ وخت وخت نم ہندنو پروگرام صحیح تخبو کہ دافتے ٹی دین انا بارو سوال جواب بھی مرے، تاکہ ننے ننا دین انا بارو معلوم مرے۔ اور ننا کرے چنکا بھلا کل دا پروگرام ءِ ماشاءاللہ ہننگ ٹی ءُ اور پسند بھی کننگ ٹی ءُ۔ جزاک اللہ۔ تاکہ ہندنو سوال جواب مرے، دین انا بارو، نماز نا بارو، قرآن پاک نا بارو، پیغمبر اولیاء تا بارو، ننا کرے چنکا چناتے دافتا بارو کرے شعور برے۔ بالکل۔ اور مثال نا طور پر، بالکل، وضو نا بارہ، یعنی ما مطلب ہندنو ہندنو پروگرام مرے، یا سوشل میڈیا نا کنا مفتی صاحب آن ہندا سوال ءِ کہ آیا دا فیس بک استعمال کے یا تصویر یا پین ہندنو مثال غلط غلط و انت جی؟ بیرون ملک آک، ایلو ملک آک کرے، کہ مثال انڈیا ءِ یا مختلف ماحول تو صحیح والا جی، جی۔ تو آیا، بالکل۔ مفتی صاحب۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ نن نما سوال ءِ نن مون آ سر کینہ مفتی صاحب آن۔ بھاز جوان گڑاس کہ ارے دا خنسہ نن تو سوال آک کالرز آک ہم ہنداخس بننگ ءُ انتئے کہ ہر کس نا کہ ارے اینو پگہ نا حوالہ ٹی سوشل میڈیا ہر کنڈ آن امبار ءِ۔ او فیس بک نا تھرو مرے، واٹس ایپ نا تھرو مرے، انسٹاگرام نا تھرو مرے، ٹویٹر نا تھرو مرے، یعنی کہ سوشل میڈیا ٹی انت ایپ اس ارے، اسہ داسہ داڑان مست ایلم اے پب جی نا ہم پارے کہ پب جی ہم اسہ ہندنو گڑاسے کہ، جی۔ بھاز آ نوجوان چنکا مارکو تے کہ ارے، او ذہنی ٹارچر کرینے۔ بالکل، دا ذہنی حوالہ ٹی ٹارچر ہم کرینے۔ مفتی صاحب، ای قاری صاحب آ دا سوال ءِ بریوہ، اوکا پد نما نیمہ غا ہم سوال اس کیوہ، ہراکہ دا ننا کالر آک ایلم آک سوال کریرہ، او سوال ءِ ہم نمے آ سر کینہ۔ قاری صاحب، نم دا پابو کہ دا سوال، موبائل نا زی آ قرآن پاک خواننگ امر ءِ؟ یعنی قرآن پاک اگر نن موبائل ءِ ہرن اور قرآن پاک خوانن، او حوالہ ٹی نم ننے گڑاس رہنمائی کیرے۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم۔ قرآن مجید نا آیت دا کہ ای تلاوت کریٹ، ہنداٹی اللہ جل جلالہ ننے دا پارینے کہ بس اینو نا دے کرے نما دین مکمل مس۔ بے شک، بے شک۔ او ننا دین مکمل ءِ۔ بے شک۔ او داڑان پد کہ ارے اخس کہ ننے یا موبائل نا حوالہ مرے یا سوشل یا ہندنو دونو مسئلہ مرے کہ ایلو زمانہ ٹی گدرینگتنے، جی۔ لیکن نن کرے ہموڑا قیاس کننگ کینہ تے، اخذ کننگ کینہ تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا تعلیمات آن۔ نو چونکہ مخت زمانہ تیٹی قرآن مجید کرے کتابی شکل ٹی اسکہ، جی۔ داسہ کرے پرنٹ میڈیا اور دلو سوشل میڈیا نا دور ءِ، نو ہر بندغ نا کرے جیب اٹ موبائل ءِ، او ہر کس کرے ڈاؤنلوڈ کرینے تا قرآن مجید نا۔ قرآن مجید نا اولیکو دادے کہ احتراماً ہندادے کہ اللہ جل جلالہ پائک، "لا يمسه إلا المطهرون"، دا قرآن ءِ ہمو ہر کس دو خلنگ کپک مگر ہمو کہ پاک صاف ءِ، بے شک، ہمو کرے دو خلنگ کیک اوڑا۔ نو داڑان دا ثابت مس کہ بندغ کہ باوضو مرے، ہمو قرآن مجید ءِ دو خلنگ کیک۔ او داڑے کرے ننا علماک دا فتویٰ تسنو کہ اگر موبائل اٹ کرے بندغ قرآن خواننگ کے، دا کرے اسہ کتابی شکل اس اف کہ بندغ ایفتے۔ جی۔ اسہ شعاع سے، اسہ لیز سے، جی۔ ہمونا کرے تھرو ٹی کرے، ہمو لیز کرے، و خالی ہمو شعاع ک خننگ کیک۔ جی، جی۔ دو خلنگ کتنگ کپک تے۔ نو داڑان دا مسک کہ بھئی نن بغیر وضو ہم خواننگ کینہ تے۔ خواننگ کینہ۔ لیکن دادے کہ انسان باوضو مرے، ہمونا کرے ثواب زیات ءِ، انتے باوضو کہ خوانسہ کیک تے، اخس کہ تلفظ کیک، اخس کہ حروف خوانسہ کیک، ہمونا ثواب اجر تا کرے دگنا مرسہ کیک۔ بالکل۔ نو خواننگ کینہ تے۔ خواننگ کینہ تے۔ بالکل۔ بھاز جوان۔ شرفدارا کہ ای، نما سوال آتا جواب آک انشاءاللہ نمے ملرہ۔ اسہ دا سوال اس کہ مفتی صاحب، نما نیمہ غا بریوہ کہ دا سوال اس کہ آیا اگر کنا ایلم سوال کرے کہ داسہ فیس بک اک نن استعمال کننگن۔ جی۔ فیس بک اٹ ظاہر ءِ او فیس بک کہ ارے ننا ملک نا اف، مسلمان نا اف، او کہ ارے غیر مسلم نا ءِ۔ تو او تینا کہ ارے ہر گڑا ءِ اوٹی نیامن اٹ شاغیرہ۔ شامل کیک۔ داسہ مثال اگر قربان مرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا گنبد نا، اونا کہ ارے اگہ تصویر بریک، اوکا پد پد ہندن نازیبا او تصویر اس بریک یا نازیبا ہندنو گڑاس بریک، تو او دا ایلم سوال کرے کہ او ننا نظر اٹ گدرینگک۔ آیا داٹی نم پارے کہ اوٹی نن گناہگار اخس مرینہ؟ آیا اودے ہرن یا امر کین؟ اونا انت بہتر طریقہ مریک کہ نن تینے اوڑان بچفین؟ جی، دا ہم ماشاءاللہ بھاز دا دور آ مننگ ءِ۔ اور فیس بک تا واقعی دا دور آ بھاز ہندن بریرہ، زی آ ہرک کعبۃ اللہ شریف یا گنبد خضرا یا پین بزرگ اسے نا تصویر اسے، اور شیف اور غلطو گڑاس بریک، غلطو ایڈز اس بریک۔ تو اونا بہتر انگا طریقہ ہندادے کہ اسہ تو مریک او نظر آن گدرینگک، اسہ مریک اودے ہرنگ، ہرا کہ نظر آن گدرینگک اونا زی آ گناہ اف۔ انتئے کہ نظر آن کہ گدرینگک نا، او مریک اچانک بننگ۔ اچانک بننگ۔ جی، اونا اچانک نظر آ بسنی، اودے ہرنگ خواتوسہ، لیکن او بسک اسٹ مریک، است آ ہرنگ اور اودے ہراس تا ہرنگ تو الاس تا النگ اونا زی آ گناہگار مریک بندغ ءِ، اوڑا گناہ ملیکک۔ جی۔ جی۔ بھاز جوان۔ ای بریوہ تینا زیبا انگا کنا دوست، کنا زیبا انگا گچین انگا اسہ کنتو نعت خوان اس ساڑی ءِ۔ بھاز زیبا اونا انداز اسے خواننگ نا، بھاز زیبا اونا الفاظ و خواننگ نا۔ او ہرا ٹائما خوانک ای اکثر اودے بنگنٹ اور کنے دوست ہم بریک، ای اونا فین ہم اریٹ۔ الحمدللہ، انشاءاللہ نمے اسکا دا اونا کلام ءِ ہم سر کینہ، انشاءاللہ نم ہم بنیرن۔ کنتو ساڑی ءِ کنا بھاز گچین انگا خواجہ حافظ رضوان احمد۔ حافظ، نم جوان ارے؟ طبیعت ایسا ما جوان ارے؟ ارے، طبیعت صحت برابر ارے؟ الحمدللہ۔ اللہ نا احسان ارے۔ نم کہ ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا بارگاہ ٹی ننے زیبا و اسہ کلام اس براہوئی و بنفبو، شرفدار آک ہم بنیر، مستفید مریر اور فیض ہلیر۔ جی، واہ۔ اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ارمان کنا خواجہ مدینہ غا بریوی، دا ٹکر انگا است مدینہ غا اتیوی۔ ماشاءاللہ۔ ارمان کنا خواجہ مدینہ غا بریوی، دا ٹکر انگا است نا روضہ غا اتیوی، نا روضہ غا اتیوی۔ خیالات ٹی بریرہ مدینہ نا چراغا، خیالات ٹی بریرہ مدینہ نا چراغا، نا خرن انگا گنبد، خرن انگا باغاک، نن نیمہ غا شہ پاد مدینہ غا بریوی، دا ٹکر انگا است نا روضہ غا تیوی، نا روضہ غا تیوی۔ خن تیٹی مدینہ ءِ دا خن کہ زہیرو، خن تیٹی مدینہ ءِ دا خن کہ زہیرو، سینہ ٹی کنا لڑزے کہ دا است اسہ دیرو۔ نا روضہ نا پھل آتیٹی دا است تخیوی، نا روضہ نا پھل آتیٹی دا است تخیوی۔ دا ٹکر انگا است نا روضہ غا تیوی، نا روضہ غا تیوی۔ یا رب نی نشان ایتے مدینہ نا ڈغارے، یا رب نی نشان ایتے مدینہ نا ڈغارے۔ ای بد نصیب ہراڑے کنا خواجہ ہراڑے، ای بد نصیب ہراڑے کنا خواجہ ہراڑے۔ اسہ وار اونا روضہ ءِ خن تیٹی ہریوی، اسہ وار اونا روضہ ءِ خن تیٹی خنیوی۔ دا ٹکر انگا است مدینہ غا تیوی، ارمان کنا خواجہ نا دربار آ بریوی۔ دا ٹکر انگا است نا روضہ غا تیوی، نا روضہ غا تیوی۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ بھاز جوان کنا ایلم حافظ رضوان، نم بھاز جوانو کلام اس پیش کریرے، بھاز بہترین۔ کنا است خوش مس، کنا مچہ است ہم پدین مس کہ مدینہ نا یاد آک بسر، مدینہ نا گنبد بس، مدینہ نا باغ آک بسر۔ اللہ پاک ننا کل ایلم ءِ سنگت آتے اللہ پاک مدینہ پاک نا دیدار ءِ کرفے، آمین۔ اونا تینا کعبہ نا دیدار ءِ کرفے، آمین۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا روضہ نا دیدار ءِ۔ نم ہم کنکہ شرف دارک دعا کیرے، ای دوبارہ مدینہ نا دیدار ءِ کیو۔ دا است بھاز زہیر ءِ۔ ہندن پائک، ہندن کہ دا کلام اٹی حافظ رضوان تینا زیبا انگا توار اٹ پارے کہ دا ٹکر انگا است مدینہ غا اتیوی۔ نم دعا کبو دا ٹکر انگا است ننا ہم مدینہ پاک آ سر مرے۔ شرف دارک نم نن کہ دعا کیرے، انشاءاللہ نن ہم نم کہ دعا کینہ کہ کنا دوست عزیز ایڑ ایلم لمہ اخس اریر، کل ءِ اللہ پاک تینا بیت نا اور تینا حبیب نا روضہ نا دیدار ءِ کرفے۔ ننا نن برینہ شرف دارک تینا موضوع نا نیمہ غا۔ تو نم سوال بھاز جوان نم ہندا جواب ءِ تسرے کہ قرآن پاک ءِ نن خواننگ کینہ۔ تو مفتی صاحب، نن نما نیمہ غا برینہ، بعض اوقات خنسہ کہ میسج اس بریک کہ بھئی آیا دا حدیث مبارک ءِ۔ حدیث مبارک ءِ خوانرے اور خوانرے، خواننگ آن پد دادے ڈیلیٹ کیرے۔ آیا دا ڈیلیٹ کننگ نا حوالہ ٹی انت ءِ؟ ہندن کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفینے، اونا فرمان ءِ بے شک حق و سچ ءِ۔ کہ اسہ وخت اس بریک کہ حدیث یا قرآن پاک نا لفظ آک مٹائنگرہ۔ آیا دا ہو ہمو حدیث نا حوالہ ءِ کہ نن دا میسج ءِ ڈیلیٹ کینہ؟ دا حدیث مبارک مریک یا او کلام اس مریک یا اللہ پاک نا کہ ارے پن مریک یا ہندنو آیات اس مریک، ننے آ میسج بریک فلانے نم داخہ بندغ آ راہی کبو، نم گناہگار مریرے، راہی کتویرے، گناہگار مریرے، راہی کریرے، ثواب ملیک۔ آیا دا معاملہ ٹی نم انت پارے مفتی صاحب؟ جی بالکل، دا جوان، بھاز جوانو گچینو سوال اس کریرے کہ دا مطلب میسج اس بریک اوٹی یا واٹس ایپ آ ننے آ بریک گڑاس یا فیس بک آ بریک، احادیث مبارکہ آک بریرہ۔ جی۔ اسہ مریک دنکہ قاری صاحب مالو پارے، اسہ مریک ہمو گڑانا صفحہ کہ مست اسکہ، صفحہ نا اعتبار آ حساب اسکہ، داسہ ارے کہ او سوشل میڈیا ءِ داسہ او بریک، پرنٹنگ اٹ بریک۔ جی۔ اور دا اسہ دنکہ قاری صاحب پارے شعاع اسے، دا احادیث مبارک آک بریرہ، دا شعاع او۔ جی او، دا احادیث مبارک نا اصل افک۔ دا اونا ہندن سمجھہ اسہ عکس اسے۔ عکس نا ہچو حرج اس افک، نی اودے خواناس، خواننگ آن پد اگر بہتر تو دادے کہ نی تختہ تینتون۔ تختہ، پین وخت اسے نے کاریم ایتک، نی اودے خوانسہ، پین اسٹ اودے راہی کیسہ، پین اسٹ ئس اودے مستفیض مریک۔ اگر نے تو جاگہ افک، پدا نی اودے بے شک تینا موبائل آن حذف کننگ کیسہ۔ مفتی صاحب، ای نما معذرت، ای تینا کاٹیو، اسہ کال اس ننے لائیو بننگ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، حاجی صاحب۔ دیر کنا خواجہ ہراکہ ہیت کیسہ؟ حاجی صاحب، جوان ارے، پین خیر ءِ؟ الحمدللہ، نم جوان ارے، طبیعت؟ ای علی حسن پندرانی قلات آن ہیت کنے۔ تو نم تینا زیبا انگا پن ءِ دوبارہ پارے ننے۔ ای علی حسن پندرانی قلات آن ہیت کننگ۔ علی حسن پندرانی، کنا خواجہ، انت پاننگ خوارے ننا موضوع نا بارہ ٹی نم؟ حاجی صاحب، موضوع نما ماشاءاللہ بھاز خوبصورت، بھاز دوست بننگ ٹی ءِ ننے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ جی ہو، دا قاری صاحب آن، مفتی صاحب آن ننا اسہ سوال اس چنکو۔ جی جی، بالکل۔ سوال ننا دادے حاجی صاحب کہ نی کلام پاک ءِ موبائل ٹی ڈاؤن لوڈ کے۔ جی۔ ولدا نی ہندا موبائل نا جیب ٹی مریک، باتھ روم کاسہ، پین ہندنو جاگہ کاسہ کہ داٹی گناہ نا ایلو مننگ کیک یا مننگ کپک؟ بھاز جوانو، بھاز جوانو سوال اس کنا ایلم علی حسن پندرانی قلات آن ہیت کریکہ نن تو۔ مفتی صاحب، دا بھاز جوانو سوال اس ئس، نم دا تینا مچہ جواب ءِ ننے پارے تاکہ ولدا نن مونا قاری صاحب نا نیمہ غا کان، دا سوال نا جواب ءِ قاری صاحب آن نن خوانہ۔ جی ہو، بالکل نما سوال اسکہ مست ئنا ہمو احادیث مبارکہ نا ڈیلیٹ کننگ نا بارہ اٹ۔ تو او پارین کہ مطلب اسہ شعاع مریک، اودے نی حذف کننگ ہم کیسہ، تخنگ ہم تینتو کیسہ تہ، اگہ تخسہ تہ تو بہتر ءِ۔ بہتر ءِ۔ بالکل بہتر ءِ۔ ایلو کو دا ہیت کہ نم پاریرے کہ او حدیث مبارک ارے بالکل کہ آخر وخت آ ہندن مریک کہ قرآن پاک مٹائنگک، ہرفنگک زی آ۔ قرآن پاک ءِ احادیث مبارک آکو۔ او حدیث مبارک کرے او علماء تا انت ءِ، علماء تا شان اصل آ بس کہ علماء کرام آک آخری دور آ، آخری زمانہ غا علماء کرام آک مفسہ۔ یعنی الفاظ آک مریرہ، قرآن پاک مریک، لیکن اونا بیان کروک آ مفسہ۔ کروک آ مفک۔ جی ہو۔ جی ہو، نن تو مچہ وخت ئنا ایلو ءِ۔ قاری صاحب، نم دا سوال ءِ کہ کرے کہ آیا قرآن پاک ءِ ڈاؤن لوڈ کیرے اور جیب اٹ مریک، ہندن کہ نن باتھ روم اٹ کانہ یا ہندنو جاگہ اس کانہ تو اوٹی گناہ نا حوالہ ٹی ننے مختصر ننے جواب اس قاری صاحب نم ایتر۔ کہ نی دا سوال ہرفیس، ہمونا جواب ٹی پاریٹ کہ دنکہ بے وضو قرآن ایفنگک آک انتئے عیدے کریک، موبائل ءِ ولدا نن قرآن پاننگ کپنہ کہ دا قرآن مجید ءِ۔ موبائل پانہ تے۔ نو داکان ہم ہندن ہمودا کہ نی پاریٹ کہ برقی شعاع تخوک اوٹے۔ او کرے موبائل بند تخوک ءِ، لہٰذا اونا کرے اطلاق قرآن مجید آن بفک۔ ہندن دنکہ اسہ حافظ نا کرے سینہ ٹی قرآن مجید تخوک ءِ، اوتون باتھ روم آ ہننگ کیک۔ لیکن نن ہمو بندغ ءِ دا پاننگ کپنہ کہ نی کرے کتاب اس اس، یا نی کرے قرآن اس۔ نو دانا مثال ہم ہندن ءِ کہ او کرے موبائل ءِ، موبائل نا تہٹی تخوک ءِ۔ بھاز جوان، بھاز جوان۔ شرفدار آک، ننا موضوع اینو نا اسکہ سوشل میڈیا نا استعمال، آیا او پازیٹیو استعمال یا نیگیٹیو استعمال؟ نم بھاز نما مشکور اٹ کہ نم ننا پروگرام اٹی کال کریرے، تینا نالج ءِ ہم ننے اسکا سر کریرے، ننے آن سوال ہم کریرے، ننا مہمان آتان ہم سوال کریرے۔ انشاءاللہ شرفدار آک، ہر جمعہ غا نن نمکہ جوان جوان موضوع اتینہ، انشاءاللہ ہندنو موضوع نمکہ سر کینہ، نمے اسکا سر کینہ کہ ہراڑان نم مستفید مریرے۔ شرفدار آک، انشاءاللہ ہندن زیبا، ہندن بہترین موضوع ہم مریک، کنا زیبا انگا مہمانک ہم مریرہ، کنا زیبا انگا نعت خوانک ہم مریرہ، ہندن اللہ نا بڑائی مریک، ہندن اونا حبیب نا ثنا ہم مریک۔ انشاءاللہ کنا پروگرام اٹی بھاز ای کرے خوش قسمتی تینا پاوہ کہ ای کرے اسہ نعت خوانی نا حوالہ ٹی ہم کرے کنے موقع ملک کہ ای تینا اللہ نا حبیب نا ثنا ءِ کیوہ۔ ای بھاز مشکور اٹ تینا پروڈیوسر جمال ترین نا۔ شرفدار آک، ای نمے آن اجازت کیوہ، انشاءاللہ بروکا جمعہ غا نن نم تو دوبارہ ساڑی مرینہ۔ کنے اجازت ایتبو تینا میزبان حاجی یونس لہڑی ءِ، پروڈیوسر جمال ترین نا کنڈ آن بھاز مشکور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔